Mütsu, tsümtsü, vo urthi küba krelü po zü nano. Zü hiko hi, pütsü no kümüzho küzü thi mo. Vele oko, thasü do pe küsü tüche, hiko hi mülu lo no po küta, süsü ngo yo. Bible hi mütü, Kümünupü zü. Pü chithi küdo ba mo, pü kha küdo ba mo. Johan pü verse pü lü tsü ngoi, sü tsü lü zün ta. Zün süsü Jehovah zün ta. Zün süsü Jehovah zo. Ucho mo li zo, Jisu Khrista hi pü sü zü yo. The Word, sisi po yo. Logos, Greek mi zü le. Jisu hi Kümünupü zü. Jisu hi sü tsü lü Jehovah zün ta. Jisu hi Jehovah zo. Kükre mi pü ba mo. Jisu Khrista zo süzi. Chikizü na Jisu shi putho pupo küche, Mathi püngu kürin thüna lü tsü ngo yo. Pu Kümünupü zü sa kümüzü, Kümünupü zü the kümüzü, süsü tsün tso küta na, pu chizü hilü vo küzü, uko süsü ngo. He came to fulfill the scriptures, süzi. And he did fulfill the scriptures. Jisu rhüla süta tada, pu sariko pu apostle kono hi zie no thopusü küye küse. Ta hoi Timothy küna chapter 3, kürin 16, kürin 17, hicheko hi ngoi. All scripture is breathed out by God, sisi. Utüsü hapüse, küphüpüse, u mütü tsü küse kümhai. Nyepo zü no uyo voyo. Root word ko pe vo küzü tüche, hi ruach, sisi ba. Ruach se, utüsü ha ba küzü, mu hi na rhü ba küzü, u kürhü hi lü phe ba küzü, süsü pü po yo cho kürayo. Kümünupü tüsü yo, sisi po yo. Ruach. Ucho künao küta sa ruach hi Kümünupü ropü pü po yo. Si küzü na, kütho lü si, hi uche vo küzü, Kümünupü, utüsü, uyo vo küta, ucho kürayo. Kümünupü ropü, thiano, uyo vo küta, Kümünupü zün süsü ve. Sisi küzü na, u ma küne, ucho küpü ba. U mütha yo, u küthisi yo. Küzü tho küma tho sho lü u tasü yo. Sisi kümülü mi bo. Vetsün tsota küdo na, to be complete, sisi ba, to be equipped for all good works, sisi ba, mhatho küve thita küdo na, Kümünupü zü no, Jehovah, ha küse, utüsü, urüpü, sisi no uyolu vo küse, Kümünupü zü no, umüthasü ve. Kümünupü zü hi sa mo li zo, uko u me ba mo. Kümünupü zü hi sa mo li zo, uko u shü dü ba mo. There is no root. There is no beginning. Sisi yu se. Ta hoi uko Baptist mi, uko hi no Protestant group lü hi ba yo. Mu u me u zü pe vo küzü tüche Martin Luther no pu u kümülü kha mo küta, mülü mo küta. Kümünupü zü lü tha küna, sisi po yo. Pu zü no tüshe thi küzü court lü vo küzü nha pu bo no la no küzü, he was forced to recant. N kümülü hi kha de, va de, khü de, sisi pu che po. Vele pu no mo pü da. Si küzü na uko Protestant ko no uko hi zi po yo. Sola scriptura. Scripture alone. Nyepo zü lü zoto. Sola gratia. Grace alone. Nyepo ngo kümüzhe lü zoto. Sola fide. Kümülü lü zoto. Soli Deo gloria. To God alone be the glory. Jehovah zapo zapo zale lü bithi küto. Uko süsü po yo. I ladan di, i khün di, sizi puno umüzi po küzü cho. Unless I can be instructed and convinced by evidence from the scripture, I will not change, sizi. Noko Bible hi külha no, amükasü mu alüzü küde mo li zo, i küde küto, i süthalü ba mote ho. My conscience is captive to the word of God, sizi. Akülü akümüdo hi mütü Kümünupü zü zü thidele. I thi sa sü dele, I cannot and I will not recant, sizi. Sünano, the famous three words, "Here I stand," sizi she. I hice hi thayo. "I can do no other," sizi she. I ha kükre thi küto ba sa mo. No kütho Kümünupü zü lü hino. A convince mo lizo. A külü kümüdo, a külü mütü kümünu püzü zü thi da ho, sizi. Uko hi mütü shi, Martin Luther na ko hi bi no, kümünu püzü zü thi küta, a prisoner to the word of God. Uko hi süsü thi thüni, mi püpü. Sizi no ala küngu se, kühu pü thi no. Kümünu püzü lü, tha tügü mi, dü tügü mi, süsü thi no thüni. Süsa küsho, Martin Luther hi phe vala cho mi no pu kütso, "A Martin, no hi reformation hi pu vo gi. No de bi thi ta, de bi tü thi a," sizi pu kütso. Pu no hi hi zi no reply thi li she, "I simply taught, I simply preached the word of God. Otherwise, I did nothing." I kümünu püzü ti pü bi tho müzü shili, i süsü pü zho po thi zü zale. Süsü sü i ma pü thi mo, "I did nothing. The word of God did everything," sizi. Kümünu püzü tho na ma mütü thi le. I ma pü thi mo le, sizi. U men süsü, uko Baptist mi thi küce, Protestant mi thi küce, ale uko kümünu püzü hi va zho, va hü, kümünu püzü hi zü no kümütü ta küta, süsü uko külhü te. Literacy has gone up. Reading, writing, arithmetic. Mhasen khokute, biblical literacy has gone down. Bible mhasen no ki ku küta. Uko lhüküpüle küpa tüpülü ba. Mha kükre püi se mo de shi. Bible mhase hi müsü ku mama zü müsü küce kümülümi küta se. Vele uko küpüle no lhüküpa tüpülü ba. J.I. Packer, writer, theologian. Pu no po küce hi hi zi po, "North American Protestantism is 3,000 miles wide and half an inch deep," sizi. Küsi küthomi pü, küsemi pü po küce, American mi kümülü hi no, u sho, u nye, mile do nye sü küzü itele. Ale u kümüsü no inch kütü pü ce hi zotele, sizi. U chomo, Bible rühi se tso zü bita, rünyi tso zü bita, lü tso kütai bita, vele u kümüsü pü di küta, pü lü müsü mo küta, u chon süsü, u chon süsü. Kümünu püzü yi pü se u bo do thi zü müsü. Ale ko kümünu püzü yi pü se u shü jo sü ba küce, ntho chüküve no pose peripheral, u shom hü, u chi u cho thi vo küta. U bo do thi zü müsü ce, u meo thi zü müsü ce. Ibriko chapter 4, kürin 2, kürin sili hi u remind thi sala küse, u che po sala küse, u kütho sala küse, u mütha sala küse. Kümünu püzü hi no rhüba, mu mülü ba. Ze sho künani cho uyi thi küzü ce ve ku. U kümüsü tho kütso, u cekho kükre, u tho sizi tuta küce, kümünu püzü no hihi she. U külü kümü to mütü shi, mütü külha kükre ho ta küce. Mha püi tümü ce zü lü hi ba küzü kümünu pü mhü zü lü ta kükre. Kümünu pü no mha mütü hi, cekho se, külha se, sizi pü no mha mütü ngo tso ba küce. Uko hi lü ngoi, kümünu püzü hi rhüba sizi, God's word is living, God's word is alive. Greek mi zü lü zao sizi ba. Hici hicho küna si person sa ba. Zao, ucho mo zo. Root word zoe sizi ba. Zoe sü spiritual life, rüpü ce cho külhü po she, higher life, külhü kükhoyo, the good life, külhü küveyo, sizi poyo. Munu küsala ki mino hi ngo küvezo. New birth, being born again, rüpü u rüthi küzho küva u yovo küta, ngo kümüzhe süsü u züthi küta, küla ki u züthi küta mino zoe life, külhü kükho, küveo, hi se küvezo. Greek mi zü lü life, rhüba küzü hi u zü küna tayo. Kükho küta sa zoe hi te, rüpülü külhü. Künao küta sa bios life, sizi. We eat, we drink, we move, and we live. Süsü bios life sizi ba. Ti, kra, mülüba, lüba. Ale süsü no earthly life, physical life, külhü kükiyo. Mu hi hi no kümünu püse kümümi hi lü hi lhüyo, sizi. Ale kümünu püse küta mi kükholü lhüdao küce. Mu sülüsü no kümünu püzü shi vo u rüthi dao küce, rhü no vo u rüthi dao küce. Mu hihi Greek text lü pe küsü tüce present tense lü thomüze. Greek grammar hi ucho neri küzü thiyo. Greek grammar lü pe küsü tüce present tense lü mhapü thomüzü talizo. Ucho mo. The word of God is continually living. U thüma tülü rhüba küce. Nye küna vo küta tüce rhü rha no. Kuo no po küce. Süsü tsü rhü rha no kuba küce. Süsü present tense lü thomüzü kütana. Südoi rhü rha kuo no. Thüma rüchi zo do she, zao, Kümünupü zü rhüba küzü ucho süsü. Kükre bü küta sa, thüma rhü no, mülüba, kürthiba, kümüzaba küzü, hi krelü no, Kümünupü zü shi, u zü no kümüzaba, sisi no poyo. Kükre na müli, Kümünupü utüsü ha küzü, Kümünupü rüpü no, u zü lü no vo u zü kümüzaba kütana. Kümünupü rüpü no vo u dolü ba kütana. Kümünupü no u zü ba küta. The very presence of God is with us, sizi. Kümünupü zü lü no, Kümünupü no pütho no uche pawa küce. Ucho süsü she. Hihi lisi kholu chromo. Alphabet, ju küngu pü kümüzü süsülü chromo. Vele Jehovah khü, mu Jehovah thono, vono, u zü kümüza, u mütha, u rüthiba küzü. Kümünupü zün süzi küzü no, rhüba we, süzi no, po küzü, hilü ngo yo. Mosa no, Deuteronomy simirin küna, he damü thüna lü zü po küzü. The word of God is not idle. The word of God is not empty. Kümünupü zü no, kümüthu zü mo we. Indeed, it is your life. Sizi. Kütho tülü no, Kümünupü zü hi no, nkülhü yo, nkülhü ro izo. Sizi no Mosa no, thüma ko mütha küzü süsü ngo. Di pü bia no, u külhü, u külhü ro ta ve. Kükre na mali Kümünupü zü no, rhüba mu mülü küzü na, külhü. Süsü pü no uche lü vo küzü süsü thiyo. Jisu Khrista no, u sazhiko mütha küzü Johan shürü, he shürü mu sülü zü ngo ki. Ropü no kürhü sü khashüyo. Thipho mu za hi no, ha pü kümve pü no u yo vo küdo bamo. Vele yi tha zü no ko chepo küva hi. Ropü mo kürhü, süzia no pu mütha kü ko chepo küzü o ko süsü ngoyi. Ropü kürhü süzia no u yo vo yo she. Charles Spurgeon, nzi po sü de, the Prince of Preachers. Pu no po küzü, why? The book has wrestled with me. Ura mi zü lü no hi zi pu ta to to ye. Kümünupü zü no, a zü no, kücho künü thi ngü de ve. A zü no, küsü ngü de ve. Sizi to tho. The book has smitten me. Kümünupü zü no, be sho thi a thonge de be. Be zi thi no a range de be. The book has comforted me. Kümünupü zü no, tho kümülu, süsü pü a yo vo we. Kümünupü zü no, künü pü a yo vo we. Kümünupü zü no, khumüzü küzü pü a yo vo we. The book has clasped my hand, sizi. A be tü küta no, Kümünupü zü no. Ita ho da ho. A be tü de, sizi. Kümünupü zü no, a mülü hi, thi mülü sü yo. Kümünupü zü no, a zü nkra we. A zü no tsale thi we. Kümünupü zü no münu arthi küzü thi we. Se no, a mütha küta thi we. Kümünupü zü no a shotha sü we, map kübi zo no. A kütra külü mütü shi. A thi kümütü sü we. Kümünupü zü hi, a young man's best companion, sizi. Khresareli mi, müza küve thoyo, Kümünupü zü, pun sizi po. It is still my morning and evening chaplain. It is still my morning and evening chaplain. Pastor pü kümha, Kümünupü zü hi, küshü le, thüva le, a rügu sü yo, a yo sü yo, a mütha sü yo, a shotha sü yo, Kümünupü zü. Kümülü mi koho pü shi. Kümünupü zü kümüzha küce. Kümünupü zü u yo vo küta. Hi kütso hi rülü chü mo sü küce. U kümülü. Hi kütso hi chü mo sü küce. Hilü hi ngoi, D. L. Moody. Zho po küthi küve thüma pü no po küzü, The scriptures were not given to increase our knowledge, but to change our lives. Kümünu pü zü kha küsü hihi no u bo u mhase, krokuda kütona khasü mo vi. Veli u külhü küde kütona, kümünu pü zü hi khasü ho, sizi. Martin Luther no sü küna po küce. Kümünu pü zü hi rhüle. It speaks to me. Arthi da yole. It has feet. It runs after me, sizi. U phe ba küzü bi. A hu da yole, sizi. It has hands. It lays hold of me. U be ne no, a tü tele, a küne tele, a mükha tele. Martin Luther no sizi po. Si küzü na, pu court lü vo küzü tüce, My mind, my conscience, my life is captive to the word of God. I ta sa su de ho. Pho tü, a tü de ho. I kümünu pü zü, zü thi de ho. Sizi no po. Brian Edwards, socio-political critic pü no po küce, Philosophy and religion may reform, but only the Bible can transform, sizi. Thüma mhalü, thüma mhase, thüma nani, hihi no mha rü küsa la küce, thi küsa la küce, süsü thi ve. Veli Bible lü bi thüma külhü rü küde küve zo, sizi. Thüma külhü rü küde ta yo. Di pü na no, kükrenamoli. Ze sho, li cho cho, u yi thi küzü ce. U yi ve ku she. U yi ve ku she. Künani cho, u yi thi küzü na. U cho mo li zo. It cuts both ways, sizi ba. It has no blunt side. U yi di küzü. Tsü pü yi ba mo. U tsü künani shi u yi ba küzü na. Ko pü do yi chi shi. U ni ba yo. U zhe ba yo. U küla di. U kükun sü kütso ve se u cho mo zo. Yi cho khasü shi u zhe zo to. Tsü cho khasü shi u zhe zo to. Kümünu pü zü rhü mu, ku küzü na. Uko zü hiko hi, lü müsü, süzü müsü, zü kümüsü, zü müsü küzü, u me, u bodü zü hiko hi de. Ehu che pü uko hiko hi lü kümüzho küta, lü mve mo küta süsü thiyo. Mark Twain, pü no po küce, Most people are bothered by those scripture passages which they cannot understand. Thüma kü pü no Bible zütho kümüzü se mo küta, se tü mo küta ko hi, ukü yu, ukü ra küzhe süsü thi da yo. But for me, the passages in scripture which trouble me most are those which I do understand. Ali in krele sizi. Kümünu püzü, aküra küta, aküyu küta, se küta kono, ayole sizi da yole, pun sizi po. Kümünu püzü se te küta mi kütho. Ukü yu küzü, ukü ra küzü, ukü tho küzü. Hichon uje, lichon uje. Sipi küzü müsü. Veli uko kümünu püzü se mo küta na, kümünu püzü no uje küba, ukü tho küba. Uko süsü se mo da yo, ngo mo da yo, hiko hi experience mo da yo si, uko lele hiko hi ngo mo küta süsü thiyo. Uko ndo revival riko küdo küpo za se. UK, British mi history rüküde küba, American mi history rüküde küba revival movement now ho. UK le British mi thüthi le John Wesley no ko hide. America le küta sa George Whitefield hiko hide. Uko sizi küzü na ndoi, ndo chukro ve no powa. Uko revival povo do. Uko revival program ba do. Sizi omo. Veli kümünu püzü po küsü tüce, thülü küde küta, society impact ba küta, rüna ulhü kre ba küta, rorale külhü küde ba küta, süche süngo no, wa, revival vo de ve, sizi no pozü müsü she. Mu sizi de, phe London le, John Wesley no ko hi bazar lü vo no, hizin süde po tha no, kümünu pü zü pü sü zho po thi küsü lü, kümünu pü zü no thüma ni küta. Mu even bars closed down sizi ba. Hezo rhü küzü chiko hi mütü kha de she, hezo kra zü thüma ni de she. Even prisons became empty. Sizi jail ko mütü müthu ngi de she. Si küzü na warden, jailer ko upa he ko mütü zü vo no kuhu ngi de she. Ti pa he mi ba mo ve de ve she. Sizi no phürü na Chüye mütü hi rüküna küzü, Chüye rü mütü hi rüküde küzü, süsü revival te. George Whitefield no ko ishi America le, vo süde po tha zho po thi yo sizi. Sizi thüma külhü rüküde küzü, vo jail kütso müthu ngü küta süsü poyo. Pünha pü, thüthi püle George Whitefield no vo zho po thi ba. Thüthi hilü gang pü ba yo she, Hell Fire Club che no. Thüma hiko hino vo no George Whitefield zho po thi küba, u kübü, u krü, u do the no, sizi mha kübü ba. Thüma mi pü uza no Thorpe sizi. Pü no George Whitefield do hi thi seri she. George Whitefield no lice hi zho po thi ba. Pü hici hi, pü do thi te no, pü mülü ko, pü zü po ko mütü. Sizi no, pü lio do the no, lio krünyi. Sizi no, zho po thi ba küzü, zho po thi ba no, va pü lü zo zü lada zü no künu ucho se. Pü Whitefield do the no Kümünupü zü pü zho po thi ba küzü, Kümünupü zü pü thi de she. Pü ti sülü se, ti thi sülü se. Pü külhü küde no, pü kümülü mi thi vo de li no, süsü se. Kümünupü zü hi hi de she. Hi choi u she va yo. Lila choi u she va yo, Kümünupü zü rhü ba küzü na, ku ba küzü na, mu Kümünupü zü yirü nyi se, yi küta mi. Ndi küzü. Uko hilü hi seyo. Küdela yo. Thotü küdela yo. Kükrenamoli Kümünupü zü no u kürlü tho kütso. U küsü tso so küzü na, küsü tsün tso, küsü tsü tso so küzü na, u külhüzü küteva yo. Thaka pü X-ray thi küsü tüche. U gikholü hi, u zükoko, u roko mütü ngo da yo. Machine lü no tsi u sü rako mütü pe pe de. Hi kümhai, Kümünupü ropü, Kümünupü tüsü no. Pü zü lü no vo no u zü kümüza küche, u kürlü tho kütso tsuyo she. Paul no tho küse, jo, n ropü, n khi zü che kho, tho kho zo do ho. N küla, n külü, joints and marrow, tsü kütso zü shi, la kükre do ho. Sisi, u chomo, kümüsü tho kütso tsüta küzü, the core of one's being. Kürlü tho, kümüsü tho, tsün tso küzü, thüthio tsüta küzü na, u chomo, hapui Kümünupü zü hi kha küto ba mo. There is nothing that can stop God's way from being effective. Kümünupü zü mhatho thi tsü küto, hapui kha küto ba mo she. Hi verse kürüngsi le, tümche zü hile hi, hapui Kümünupü mhüzü le küva küto ba mo. Kümünupü no mha mütü yi, khuli pü se, khakhri pü se, chelhe pü se, mha mütü chelhe pü se, pü tho no pü mhü pü ngo tso da yo she. Küva küto ba mo. Kümünupü mha ngo tso ba, Kümünupü mha se tso ba, mu pü zü no, pü tüsü pü rü pü thie no, vo no u zü küsü kü na, u kümüsü kütho kütso tsüta yo. Ta küto ba mo she. Rüsü küto ba mo she. Kümünupü ngo tso se tso ba ho. Tsütali, Kümünupü zü, u thi küba, moi u mülü, u külü kütho küba, u zü küna küba, süsü thi küzü pü thi lizo, kükhrü, a küzü neko, delete thi hide. Ignore thi hide, sekümo do thi sita hide, nzi uko kürthi de, kaleo, Kümünupü zü tra küta tüche, u response bayo. U bo küla sü küdo na, u khü kho sü küdo na, Kümünupü zü no tra da yo she. Kaleo, u bo u khü kho sü küdo na, u cho kükre yo, it is urgent, sizi ba, do not delay. Tsü mütsü, u thi küba, tsü mütsü, u khü kho sü mo küsü, Kümünupü zü no sizi voyo. U thi ba küzü pü thi lizo, no Jehovah khü kho sü de, kükhrü, a küzüko, Kümünupü zü hi kütho ve, central. U mütsu thi zo mo sü küche, u me thi zo mo sü küche, mu Kümünupü zü yelü hi no, tü kü mi thi mo sü küche, tha kü mi thi yo mo sü küche, Kümünupü zü hi pü u me thi no, lhüvo kü kümülü mi te, Sizi no po kü mi thi küto. Nyepo po, u mülü, u külü hi mütü, u khrühi no kha khrisa no. Pü zü nyi kü ibi, se kü ibi, mülü kü ibi, yi kü ibi, kümünu pü zü po no, u thi küde küba, süsü thi thünyi. U kümütü shi, kümünu pü bo u khrühi no, Martin Luther no ko hi bizü, "Here I stand." I ce thayo. "I can do no other." I mha kükre thi küdo ba mo de. My life, my conscience, my mind is captive to the word of God. Akülü, aküma do. Ama thi mütü shi, kümünu pü zü. Zü chi de ve. Charles Spurgeon no ko hi bi küze. Kümünu pü bo u khrühi no, u koi u külülü, hi ngo da thüni, kümünu pü zü hi, a zü no kücho de ve. Kümünu pü zü no, a be tü de ve. Ita küto ba mo de. Nyepo bo khrühi no, kümünu pü zü bo no, u kümüsü tho küso, she küsü, ni küsü, tho küsü, süsü thi thüni. Sizi kümünu pü zü bo no, u külü, u kümüto hi mütü. Degüda. May God's word rule our hearts and our minds, and therefore our lives. U külü hi mütü mu, devo küsü thi thüni. Sitaliza, we are grounded indeed in the word of God. Nyepo züle tha gimi, dü gimi, chibiri. Nyepo zapo no, zapo zaleo thi, ni müza. Küchuli tsale, küzüve tsüko puvüsü kümünu püza chuküsü, küchochi küsü yo. Sio kütho lü si phi küsü mütüko müza we, süsa uko kümüthayo. Lücejo u lesson, küsü müve vo tsüta li, kümünu püzü küve mu küku künye, po mütsü müce püsü uko ka küsü na, müza hu sikri pü mütso süba. U Chokrimi khresali mütüko sasü no. Küve uthi de, kümünu püvo John tsü, Chetro tsü, ministry o lü, kücho küjo, kümünu pü zale, küthi thi de, pü mütso si yo. Ko sa tsü, kümütsa küthi tülü, rida do. Lesson hücü, judges ko po no, ko hücü hi, zücho, küna, küshe sün sa le ba. Isu ri e bawe. Ni por de chino, ke sa so no, uta ki dar ve. Thirty-seven session we gather today. Chokri area youths have come to pray. Baptist Youth Fellowship standing as one. Called to praise till his will is done. Hosted with love at Shepherd's Town, a place where worship and grace abound. Congratulations, kasü no, uko participant teams committee. Yelu kesa süti yo, uko me te va ba ta sü no me. Reni Thaver zo. U ka ho bui, team ka ho bui, re de team de shu wo, za le, ko za. Team de ki wo sü, kim de za chu kesa na. Team me te ko, congratulate ti sü, süti yo ve. Mu, uko me te chu za le hi, memorize ti de. Si mu, hi cho, za le hi memorize thi ki hi, li sü do hi, ma ke jo tho si si ki di, sü sü me le mu, me ri yo we. Hi chi hi, competition thi ki, u bon do si sü, shu di de, mu competition thi ki hi, review hu. Ka sün sa de, u bon do si sü, competition thi ki yo no, composition, mi za le thi mu da no, uko tho ko za le thi no, sü bu no competition thi ki di sü thi, mu tsüka sü ukelü mhu. Uko youth ko tsütü utsü. Tsale those ya de. Tsüko sü pe no ma hüthi ve mu. Hako judge ko, hako thi sü shu di uthi. Si mu, uko tsale vocal to tülü shi. Uko composition. Uko tho uko sü le compose thi ki di vocal to tülü shi. Uko composition. Uko tho uko sü le compose thi ki di hi. Encourage thi zo khe thi ki di hako yi. Sü ke po ke ba sü thi ve. Hako sü cho sü pe mu tro ke ta sü thi ba, mu uko ma ke tro le ve ke he shu, hako sü cho sü pe mu tro ke ta sü thi ba, mu uko ma ke tro le ve ke he shu de, mu shi shi. Ha ke do bu, tune up thi sa ve ki di. Ba ki di hu ke po sün sa de. Uko dynamic hi ve sa sü ze u zho lo tho ha, si si ki di bu. Hako sü overall dynamics pe ba. Süsa utho tsale thi de sü. No pui nchi thin tsale sü thin ve vo di. Si di u expressive sa sü mo sü ki di, süsü ngo ke ba sü thi. Süsa uko tsü choir competition ba ke hi sü team ve shu sü zo, me tü team very. Si mu congratulations, ha sü me tü sa la ke sü thi yo ve, mu uko some uko habit to change thi sa la sü no, no ko improve thi po ve ke ba ke di, uko conductor ba di sü, uko conductor sü no interact thi sa sü mo sü tho he, thi si du pe ba. Sa uko conductor ba di sü, uko thon self timing. Tsü sü mu tsa da ve do. Mu tsü tsü ku do mark thi za ho. Si mu ako no tsü ka thi do me hi do shi li, tsü sü ke po mo do. Ele shi conductor ba di ti che u phe tapping thi da phi, mori u finger tapping thi da phi. Tsü ko sü te sü ve zom da. Si mu conductor ba di sü, uko yi conductor regard thi si mo sü di, choir members ko sü o sün sa ba. Sa uko la conductors ko shi san sa ke di, uko tsale hi sem ve sa sü di nan zo sü shi li, sü ke di ko tsale hi sem sü sa sü no. Ko sü uko choir ko me tha sü, si uko choir ko sü tsale thi li ze. Sü sü u zho vu do lo sa, thi si ke di lü ba mu. Vocal to tü lo no, sü ko sü se la li ze. Uko conducting tsü ri pattern, time keeping tsü le bi da mo ne le, interpret thi sü u ke ne ko mo ri, me to san sa di ko. Si di conductor o tsü effective za sü ve do tsü thi si ki di, vocal to tü le sü ko sü lü ba zho lo tho he si si ki di sü ngo va ho. Ma ke pro pon sa ba le shi tsü che sü zo ra do, mu uko talent ke ve sü ko sü pü no uko ke me ne pü chu ke ba. Uko vocal to tü ko le shi talent sü ko no ma ke pro vo da mo no pü sü, uko ke me ne pü za thi ke me le ki thi the ne ve uko CABY ko ke vo thi de. Tüsü tüthichi no mütüko müsha no urte hi müve vurida, mütüko müzawe. Mütüko judges mücele no küve thohi müda müce. Ere kümünü mücele no küve thohu. Süsülü re sidi püsü mütüko mütosüba. Uko kühui hi tsoküta sa pa photo session ba do, süsüna küho püri, küche kürida hino, taki no liche tsüphe, küzü kümüza süde, südi pü küshesü ba. Kürao le sheküto, kürao several thi za no thi müzü, CABY officials ko, süsa JPKK teams ko, süsa team ko. Sio, hichi hi uko speaker nye, süsa judges ko, tsü B A no kera le tsüko tsü rheva do. Mu usa lü sheketoko no kekre malün takhi eno thenyi züvo do. Süsüna nye koho püsüri, nye serial number hi sheba no, he utüce, utükhi na de slip shesüba. Uko küzeno bapü müchi tsale tsüri chi mo nü mole. Tro tho chi zizi mo, utü ba mo cho de. Esüsüri, uko mütüko va küzeno tsü küle bu sü kümünü pü za chüsün saba, ute khapü sü uko tsale chutanye tsü südo. Si süsa ole küle küta sa, uko pa sala da mo mütüko thazo no müchi küchochi do. Müchi küchochi küta sa, küla ole uko pastor Redui ne dö ko no phe thücho thepü sü uko südo hu. Ute khapü sü ne tsü da ya. Oko tsale tsütali kümütsa thi hi, thi do mese, mü thi kisa so ta bai pa do isi. Ale, kümütha do jala ho, format ta künam ze, müso jale, pepe, verse